ننا زبان براہوئی مرے یا بلوچی مرے، دا زیادہ مون آ ہننگ کتنو۔ ہرا وخت آ قومی وطن نا ریاست و اینا نظام تینا عروج آ بس، نوری نصیر خان نا دور ٹی، این پد فوراً دا خطہ ٹی اسہ بھاز تبدیلی اس بس، ولدا انگریز آک بسر داڑے ننا زی آ دلی نا زبان ءِ ایسر مسلط کر۔ اگہ نن پانہ براہوئی نا رسم الخط اف، بلوچی نا رسم الخط افک، دا مچہ کمزور ہیت اسے۔ دا نو ہربو کہ فارسی اینو دنیا نا بھاز جامع ءُ زبان اسے، مگہ اینا رسم الخط عربی ءِ۔ کل آن مست ای نما منت وار اٹ کہ نم 21 فروری ننے کل یات تسرے کہ ننا کہ ارے لمئی آ یا قومی آ زبان تا عالمی دے و دادے باقاعدہ دانا اہتمام ءِ اقوام متحدہ کیک۔ اچھا، داسہ داڑا اخس کاریم مسنے، اخس کاریم مننگ کتنے، دا ارا مختلف بحث ءِ۔ زبان تا زی آ، کلچر نا زی آ اینا ریاست کاریم کیک، انتئے کہ ریاست نا تشکیل ٹی ہمے ہرا سرزمین کہ ہرا زبان ءِ کیک، ہرا قوم آ ننا تعلق ءِ، اے ریاست نا تشکیل ٹی تینا کردار ءِ ادا کیک۔ جمہوری طریقہ نا اینو دور، دان مست کسکہ قبائلی یا شہنشاہ غاک یا بادشاہک بسر تینا انت کہ ولدا تینا ریاست نا زبان تا زی آ کاریم ہم مسکہ، باقاعدہ ءِ کہ فنڈنگ مسکہ، باقاعدہ ریاست کسکہ تینا انپٹ ءِ تسکہ تاکہ زبان مون آ کائے۔ مثلاً اینو عربی بھاز مون آ ہنانے، انتئے کہ اینا تمام ریاست آک دانا زی آ کاریم کیرہ۔ اینو ننا ہمسایہ ملک ٹی فارسی زبان ہرا قدیم ءُ بھاز زبان اسے، بھاز جامع ءُ زبان اسے، و اے ٹی بھاز بھلو بھلو استاد، انٹلیکچوئل پیدا مسنو۔ دا زبان نا، ادب نا ترقی و ترویج ٹی ریاست نا کردار ادا مسنے۔ ننا زبان براہوئی مرے یا بلوچی مرے، دا زیادہ مون آ ہننگ کتنو۔ انتئے کہ ننا ہرا وخت آ قومی وطن نا ریاست و اینا نظام تینا عروج آ بس، نوری نصیر خان نا دور ٹی، این پد فوراً دا خطہ ٹی اسہ بھاز تبدیلی اس بس، ولدا انگریز آک بسر داڑے ننا زی آ دلی نا زبان ءِ ایسر مسلط کر، اینا زی آ نن کہ ارے تینا زبان ننا کلچر ٹی دا دلی نا کلچر و زبان بس، ہرادے اردو پارہ، حاوی مس، داٹی گڑا زیادہ کاریم مننگ کتو۔ ایتون اوار اوار بلوچستان ءِ اسہ کالونی آنبار ٹریٹ کننگ مریک۔ ننا بے اتفاقی ان، سیاسی کارکن کہ ارے تینا نظام و تینا اصول آتا تعین کننگ کہ جمہوری طریقہ اٹ پارلیمنٹ ٹی تینا نمائندہ غاتے راہی کننگ کہ بھاز زیادہ کوشش کتو۔ سیاسی کارکن ٹی اور عقیدت مند ٹی بھاز فرق ءِ، داڑے زیادہ عقیدت مند و ہندا خاطران کہ نن دنو بندغ آتے ہتنگ کتنن کہ ہرا ننا دا زبان و کلچر نا دفاع ءِ کے و داٹی کاریم کننگسا کائے۔ اچھا، داٹی فائدہ انت ءِ کہ نن تینا زبان ءِ بھاز مون آ دین، ہرا ہرا قوم آک مثلاً انگریزی پورا دنیا ٹی اینو ارٹمیکو زبان مسنے۔ مطلب کس اگہ اردو کیک تو انگریزی ہم ایدے بایدے بریک، کس اگہ عربی و بلوچی و فارسی پشتو کیک یا پین اسپینش کیک، فرینچ کیک، مگر انگریزی ضروری۔ دانا وجہ دادے کہ اینا نظام دا زبان ءِ ترقی و دانا ترویج ٹی و دادے مون آ دننگ کہ دا دنیا ٹی متعارف کننگ کہ تینٹ کوشش کرینے۔ ننا زبان آک انتئے پد سلیسر؟ داسہ ای عموماً نم دانا زی آ تحقیق کبو۔ ننا جوان جوان انگا بھلو معتبر مریر، سیاسی مریر، عام انگا بندغ مریک، علمی ادبی انگا بندغ مریک، مست پاریر کہ ننا زبان ٹی اسٹ ارٹ مسٹ مون آ افک، داسہ جوان جوان انگا بندغ تے خنانٹ اے اردو ٹی حساب کیرہ۔ دانا مطلب دادے کہ نن تینا زبان نا کہ ارے اصل انگا شکل ءِ، ہراڑے کاریم ءِ مننگ کتنے، ہرا ننا ذریعہ رابطہ مننگ کتنے، ایٹی نن مدان مدان ننا دا زبان کمزور مرسا ہننگ ٹی ءِ۔ دا بھاز اسہ ننا قومی شناخت کہ، ننا قومی وجود کہ، ننا قومی وقار کہ بھاز خطرناک ءُ گڑاسے۔ ہرا قوم آک تینا زبان نا زی آ تحقیق کرینو، اینا زی آ کاریم کرینو، اینا ترقی ٹی تینا کردار ادا کرینو، اے زبان آک، اے قوم آک بھاز مون آ ہنانو، انتئے کہ تعلیم و تحقیق ٹی اگہ نی تینا زبان ٹی کیس تہ انت فکر ہم ہمے زبان ٹی مریک تو گڑا بھاز گڑاک بھاز آسان مننگ کیرہ۔ چین ٹی 700 لہجہ و زبان ءُ۔ مگہ ہرا کہ بنیادی اینا زبان ءِ کہ ہرادے نن نم چینی پارہ، مینڈین زبان ءِ، اے ٹی بھاز کاریم مسنے۔ اینو نم ہربو کہ چین دنیا نا بھلا طاقتور انگا معیشت مسنے، انتئے کہ زبان قوم ءِ اوار کیک، اسہ قومی ایجنڈا سے نا تحت مون آ دننگ نا کردار ادا مریک۔ نن منتشر مسن۔ ننا کوشش مس کہ ہرا وخت آ 973 ٹی چینل آک بسر، تہ دا مسہ زبان براہوئی، بلوچی، پشتو اولیکو وار الیکٹرانکس میڈیا ٹی بسر۔ داڑان مست ریڈیو اسٹیشن ٹی ہم کنا باوہ مرحوم نواب غوث بخش رئیسانی کوشش کرے، ہندا کوشش نا بنیاد آ براہوئی، بلوچی، پشتو ہم بسر، دانا ذریعہ ٹی نن دنیا تون تینا رابطہ کرینہ۔ مگہ اینو انتئے کہ ریاست نا زیہا ننا زبان آن جدا اسہ پین قوت اسے نا، فکر اسے نا کہ ارے قبضہ ءِ۔ و ننا کہ صوبہ نا ہم اسمبلی ءِ، اے ٹی ہم ہندنو بندغ بر ہرادے تینا ذات تون دلچسپی ءِ، اے گڑا نن تینا زبان آن مر مننگ ٹی اُن۔ زبان آن مر مننگ نا دا مطلب ءِ نن تینا قومی وجود آن ہم مر مننگ ٹی اُن۔ اسہ پوسکنو کلچر اس اتنگ ٹی اُن۔ داسہ نم ہربو کہ منہ دے آن سوشل میڈیا ٹی گوادر ءِ شان ایترہ کہ اسہ کرکٹ گراؤنڈ اس جوڑ کرینو۔ حالانکہ بنیادی طور بلوچستان نا گوازیک مل اسکہ یا فٹ بال نا بھاز داڑے اسکہ۔ دا تینٹ ہمے کلچر اسے کہ ہرادے داڑے ہتنگ خوارہ۔ مثلاً گوادر ٹی دیر کرکٹ کیک؟ اگہ سی پیک اسکہ، بایدے بھلو بھلو یونیورسٹی و ادارہ غاک دا ہم مسرہ، ننا قومی زبان تا زی ہم سی پیک آن پیسہ بسکہ، نن سی پیک نا پیسہ غاتے ٹی تینا علمی انگا قومی زبان تا ادارہ غاتے ہم ترقی تس۔ دا متو کرکٹ گراؤنڈ ءِ کر۔ کرکٹ گراؤنڈ نا مطلب دادے کہ ایسٹ انڈیا کمپنی نا کلچر ءِ بلوچستان ٹی ہم ہتیر متعارف کیر۔ مثلاً بلوچستان ٹی تہ بین الاقوامی بھلو کرکٹ میچ مفک، پاکستان نا ٹوئنٹی ٹوئنٹی ہم مفک، ہرادے پاکستان نا خاصو پن اس تیرہ۔ اے لاہور، کراچی و اسلام آباد وغیرہ ٹی مریک۔ داسہ ہرا وخت آ کہ کرکٹ ءِ گوادر ٹی اسہ طریقہ سے اٹ متعارف کننگ خوارہ، دانا مطلب ءِ کہ ہرا وخت کرکٹ میچ کراچی و لاہور ٹی مرے تو گوادر نا بندغ آک گوادر نا ایشو تا بجائے کوئٹہ نا کنڈا ہرنگ آن بجائے ایفتا توجہ لاہور نا کنڈا مرے۔ دا تینٹ اسہ ڈیزائنڈ ایسٹ انڈیا کمپنی نا پالیسی اسے۔ تو دانا ضرورت دادے کہ ننا ہرا کہ علمی انگا مخلوق ءِ، ای عموماً خنیوہ کہ ننا مشاعرہ غاک ہم مریرہ، ایدے ہندن ادارہ سے ٹی مشاعرہ غاتے کیرہ، ای اسہ ارا وار مشورہ ہم تسٹ کہ ہرا وخت آ کہ ننا مشاعرہ سے علمی پروگرام اس مریک براہوئی ٹی بلوچی ٹی، نن دافتے تینا اراتے ٹی، تینا خلق و تینا محلہ ٹی سریاب ٹی کین، تاکہ زیات آن زیات مخلوق ایٹی برے، شامل مرے و تینا زبان تون ایفتا کہ ارے باوہ پیرہ نا کہ ہرا لگاؤ اسکہ ایدے نن ولدا ودفن۔ کہ مثلاً اگہ نن پانہ براہوئی نا رسم الخط اف، بلوچی نا رسم الخط افک، دا مچہ کمزور ہیت اسے۔ دا نو ہربو کہ فارسی اینو دنیا نا بھاز جامع زبان اسے، مگہ اینا رسم الخط عربی ءِ۔ زبان تہ فارسی ءِ۔ فارسی ہنداخس جامع و ہنداخس وسیع مسنے، باقی زبان تے تینا پڈ ٹی جذب کیک، مگہ تینا وجود ءِ گوئپک۔ رسم الخط ضروری اف کہ نن اینو بلوچی نا و براہوئی نا تینا رسم الخط مرے، پروا اس اف عربی ٹی ءِ، مگہ ہراکہ ننا لوز آک و ہرا ننا زبان ءِ، ہرا ننا رابطہ ءِ، ایٹی وسعت ہتین، اگہ نن دادے ڈیزائن کرین، مرتب کرین، ننا رابطہ نا طریقہ کار تینا زبان آتیٹی مس تو گڑا دا انشاءاللہ مونا بروئے تینا رسم الخط ہم بریک، لیکن ضروری اف کہ دا ٹائم آ نن تو رسم الخط اگہ افک نن تینا زبان ءِ گوئن۔ عرض دادے کہ نن ای تینٹ وخت وخت اس مشاعرہ نا انعقاد ءِ کیوہ، داڑے سراوان ہاؤس ٹی اڈ ایتنہ، پروگرام تے کینہ، ہرا کہ ننا مثلاً بلوچی اکیڈمی ءِ یا براہوئی نا ہرا ادارہ غاکو دافتون کنا رابطہ ارے۔ ننا سیاسی سرگرمی یا سماجی ذمہ داریک دن زیادہ مسنو، بھاز وخت ءِ کننگ کتنٹ، مگر کنا خواہش ارے کہ اسہ بین الاقوامی کانفرنس اس کین، ہراٹی کہ ننا دا زبان آتا زیہا بحث مرے و دانا زیہا ادارہ غاک کاریم کیر و نن مخلوق ءِ انرجی، پازیٹیو انرجی ایتن، مخلوق نا توجہ ءِ دا کنڈا کین کہ ننا زبان آک گوئنگ انگ اٹی بابو دانا زیہا کاریم کین۔ کنا خواہش ارے اینا زیہا پیپر ورک کرینٹ، مگر داسکان ننا کاریم مون آ ہنتنے کہ نن کس ایتون کان رابطہ کین و دانا زیہا اسہ باقاعدہ پروگرام اس کین۔ میڈیا نا ذریعہ ہم تینا مخلوق تون ہیت کننگ کیسہ، کانفرنس تے اڈ تننگ کیسہ، تینا زبان نا ترقی و ترویج کے ہم نی کوشش کننگ کیسہ۔ دا اصل ٹی کمٹمنٹ ننا مخلوق نا ءِ۔ نن اگہ وار وار دا شکایت کین حکومت کیک کپک، حکومت اسہ قابض حکومت اسے، لیکن نن تینے آن دا شکایت کین، آیا نن ہم کوشش کننگ ٹی ان یا کوشش کننگ ٹی افن؟ اینو آسان انگا طریقہ سوشل میڈیا ءِ، ببو اینا ذریعہ ٹی نن نم تینا زبان، تینا معاملات آتے ترقی نا، تینا ایشوز تے اجاگر کین تینا زبان نا ذریعہ ٹی۔ عرض دادے کہ نوجوان آک باید تینا زبان نا کنڈا توجہ تر۔ نوجوان آک سوشل میڈیا ءِ مثبت استعمال کیر، تینا خوشحالی، تینا گلی کوچہ غاتا صفائی، اینا دیر ئنا مرتب کننگ کے، امن امان کے، نوجوان آک تینا تعلیمی ادارہ غاتے ٹی امن قائم کننگ کے، ایڑے تینا لائبریری تے پر کننگ کے تینا کردار ادا کیر۔ نوجوان آک ڈگری حاصل کننگ کے اسکول و یونیورسٹی تے ٹی ہنپس، علم حاصل کننگ کے کار۔ نوجوان علم دا خاطر حاصل کے کہ اے باوقار و قوم اسے نا تشکیل ٹی تینا کردار ادا کے۔ نوکری کننگ کے صرف ڈگری حاصل مریک، علم والا کیر حکومت کیرہ۔ داسہ نن ببو داڑان فیصلہ کین کہ نن علم حاصل کین، تینا قومی امور تے مونا دین، یا صرف ڈگری اس حاصل کین و نوکری کین، نوکری آن پد ریٹائر مرین و ہچو ننا کردار اس دا دنیا ٹی۔